Јакшылар, здравствуйте! Бӱгӱн 9 май 2020 јылдыҥ. Бӱгӱнги видеосюжетте алтай тилле мен тоолу сӧсти 9 Майдыҥ байрамыла, Улу Јеҥӱле алтай албатыны уткуп, тоолу сӧс айдарга санандым. Кӧрӧр, мындый солун јараш јерде. Бу јердиҥ ады дезе Niederösterreich, федеральная земля Нижняя Австрия, немецкий тилде айтса. Мениҥ бу сол колымныҥ улалганында 15 кире салкынныҥ кӱчиле электроэнергия иштеер станциялар туру. Эмди мынаҥ ары кӧрӧктӧр. Деремнениҥ ле ичинде бу мындый ак јалаҥда пшеница ӧскӱрилип јады. Арткан да культуралар, мында база јер сӱрӱп белетегилеп јады. Бӱгӱн 9 Майда мен тоолу сӧс айдарга санандым. А там бу ещё кӧрӧр, мында јанында јараш агаштар бар. Бу агаштардыҥ кийнинде јаан кӧлмӧк, 200 метрге јуук узуны. Анда дезе јанында јаткан бу тураларда эжинерге јараар. Ол тоодо меге, нениҥ учун дезе мен спортты кошту кӱӱнзеп турам, улай ла кажы ла эҥир, тӱш, тӱн болзын, барып эжинип, амырап барып келип турам. Менде, кӧрӧр, «Зальцбург» деп футболка, георгиевский ленточка и мындый военный пилотка бар. Бӱгӱнги кӱнде дезе мен тоолу сӧс куучындаарга санандым 9 Майдыҥ байрамы керегинде. И мындый санаа-шӱӱлтелер бар. Мениҥ ук-тӧзимде Иван Иркитович Кудермеков деп карган адам секретный военный частьта Новосибирск калада патрондор ло снарядтар, јазалдар белетеп иштеген болгон јууныҥ ӧйинде. Кайкамчылу айалгалардаҥ улам ветеран болуп, мениҥ карган адам, јаҥыс ла 2018 јылда ол ондый јетирӱлер јарталган болгон. Энем јанынаҥ Киндиков Григорий Тычинович Берлинге јетире јууда турушкан болгон. Оноҥ улам мен оморкоп турум. Кырлык јурттыҥ депутаты болуп талдалгам 2016 јылда. Оноҥ кийнинеҥ Улалу калада типографияда мен штендерди белетеп алдым. Бу мындый колго тудунып алар штендер. Ады-јолын бичип алгам: Карай Иркитович Кудермеков. Оноҥ дезе мен Улалуда јаантайын јадып тургам. 9 Майдыҥ байрамында «Бессмертный полк» деп акцияда туружарга санангам, ары бардым. Ондо ӱзе Кырлык ла Кан-Оозы ичиниҥ улузы билер, мениҥ акам Василий Дмитриевич Кудермеков, адам ажыра, ол Акча Кудермеков деп атту кижи, ол кижиниҥ уулы болор не. Вот. И кайкамчылу немези дезе, вроде родной ло улустар не Кудермековтор, а Василий Дмитриевич меге запрещать эткен: сен туружар аргаҥ јок, оны сурабаган деп не. Мен ол, алтайлап айтса, просто нах послал, потому что мен уже бойым чыдап калган, ол ӧйдӧ 46 јашту кижи. Мен айттым, бу слер јӱӱлип тураар ба деп не. Бу 9 Майдыҥ байрамы, ол общественный, ӱзе албатылык. И «Бессмертный полк» база ла ондый ок ӱзе албатылык байрам деп не. На что Василий Дмитриевич Кудермеков, уголовник, каруузын мынайда айтты: вот он тут рулит, ӱзе Кудермековторло Улалуда, ӱзе республикада. Мен база бир катап нахер его, грубо говоря, послал, потому что ол онойдо јастыра албатыны, анчада ла бистиҥ укту Кудермековтор дешкендерди, кандый да бир главарь эдип бойын аданып, оны башкарар аргазы Василий Дмитриевичте вообще јок. Никак. И в том числе меге де, мениҥ балдарыма да. Вот. И вот ондый јастыралар, ол коммунистический партияныҥ адынаҥ депутат бойын аданып, оны иле кӧрӱнип турган не. Баштапкы катап Верховный Совет СССР, вернее, Горно-Алтайская АССР, Василий Дмитриевич ӧткӧн болгон. Оноҥ бир де алтай укту Кырлыктыҥ улузына болушпаган. Оноҥ улам мен кыскарта айдып ийейин, бӱгӱнги јараш, почти јайгы кӱнде Улу Јеҥӱниҥ байрамыла мен алтай албатымды Кан-Оозында, текши ӱзе республикада уткуп турум ыраак Австриядаҥ. Су-кадыгаарды кичееп јӱрер. Оноҥ бойоордыҥ ак-чек кӱӱнеерди јаантайын корулап јӱригер. Ондый ок јастыралар, качан бойыныҥ ла јуук тӧрӧӧндӧри кызып турза, ол јастыра, ол једикпес. Экинчизи, Кан-Оозы аймактыҥ главазыныҥ талдаштарында Василий Дмитриевич Кудермеков туружала, КПРФ партияныҥ адыла тузаланып, выдвижениени ӧткӱрер тушта, кӧп ӱндерди ол Пильтиннеҥ ӱзе согуп алар эди. Је главага ол ӧдӱп албас эди. Анаҥ улам ол андый јастыралар, качан судимости скрывать эделе, бойы талдаштардаҥ сниматься этсе, ол кошту јаан јастыра. Оноҥ улам мен талдаштарла юрист болуп ӱренип алдым. Ондый кӧп јастыраларды алтай албаты чокым билип турзын деп не. База бир катап, кӱндӱлӱ јерлештер, слерди 9 Майдыҥ байрамыла уткуп турум, су-кадык јӱригер, бойоор билер, нени дейтен, јаан сабарларды мынайда эдигер, јакшы јӱригер.